Hello, ripengrang, na·simangna ge·sa chiringko pinikatna ne? Wachiode an·taskede dal·a. Ia chiringde wachio indiba na·tokde, na·tik aro na·chian donga ia. Chiring ong·genchimoba ian ne? Ia. Ian wachio an·taske dal·a. Ia tabangni gimin na·tok dona man·ja, na·rong. Aro ino hawa chibak iana bate chuak batgipa, tu·batgipa donga. Uni gimin na·rong dona man·ja. Gatrangni, gatrang gittam daka ia chiringde, ia tabang tu·a antas dongjarara, uni gimino dona man·jane na·rong. Ripengrang, wachiode ga·sua ia, ramena man·ja. Da·ode ia chiringkon sorok taria. Chingara maiko daken, ia footpath dolongde gari re·na man·jani gimin ia ikosan chiringkosan rama taria chingade. Maiko daken backward jagade iaba original ong·ja, ia koila watna am·giparangni soroksa. Uamang re·bae tarie donangjok. Mitelbejokmo sorok tarie on·giparangkoba. Maini gimino chinga kangalbegipa songko dakchake sorok tarie on·anina. Je ong·bo, je mandeba ong·bomo. Je mandean kangal cholgrina dakchakgipakode kangal cholgri ku·pattianiko on·a. Aro una uko biming on·a. Uni gimin kangal cholgrina dakchakgipa mandede Isolni ka·sachakanikoba man·amo. Ia manderang sorok watna am·ani gimino, koila watna am·ani gimino, bol wa·a chimongengaha. Niatbo. Maibana ia dokan nok tariena am·engana. Iani ja·mano ge·sa government-ni central-ni hon·gipa jekon agana job card-ni through gita dolong man·gipa donga. Ua dolongkoba na·simangna mesokjolatna. Neng·a, chinga a·o bajalchi re·anga joljolsa mesokatengamo. Indiba ia dolongko man·kuja. First-gipa bilko man·jok, digiming second-ko man·a man·kujama, ukode ma·sija. Maini gimin chingade job card ka·na man·kujani gimino uijana. Chinga bimingde on·achok, indiba sokba sokbajok, indiba gittamnikode chinga man·atja. Ian ne, ia. Ian job card-ni through gita man·gipa dolong. Ian mande jokna mangsan, gari jokan ong·ja, uni gimino ian ong·a. Mo. Ripengrangba, da·osa tarienga, saya si maiba hon·kuja. Mo. Slab on·kuja. Ian job card-ni dolong. Mo ripengrang. Na·simangba namnikgenchimode, na·simangba ka·sae angna support ka·angpachina mol·molatengane, ripengrang. Anga maina, angaba saksa kangalbegipa mande ong·genchimoba, na·simang tiplakon support ka·enga. Aro ka·naba nanga. Support ka·anichisa Facebook-o ba WhatsApp-o ba YouTube-o jeoba golpoko, text ka·griko, comment ka·grikosa mandeko uia ma·siamo. Uni gimin, na·simangko mol·molatengamo, ripengrang. Iakosan.